Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel saya, R9 Channel. Ini adalah kesinambungan video saya yang lepas tentang radiator Atos. Jadi, setelah beberapa hari saya pasang ni radiator, ini keadaan dia, kawan-kawan. Sebelah sini dia tiada leaking sebelah sini. Tetapi di sebelah di sini dia masih ada leaking, kawan-kawan. Nah. Ada menitis lagi, masih ada menitis. Tapi tidaklah banyak berbanding yang sebelum saya gam. Dan satu lagi masalah dia adalah sambungan yang ni, ni sambungan dia. Dia punya clamp di bawah sana tu dia longgar, yang skru dia. Jadi terpaksa saya pigi bawah ni kereta, kawan-kawan. Saya ketatkan kemarin. Yang ni lah sambungannya, yang ni. Di bawah sana dia ada bersambung. Jadi ada clamp ni, ni ada clampnya. Jadi itu yang longgar, jadi terpaksa saya ketatkan. Jadi apabila saya sudah ketatkan, dia tiada leaking sudah. Tapi sekarang ini radiator masih ada leaking. Jadi saya sudah beli radiator yang baru. Radiator pun sudah sampai juga. Jadi saya akan pasang ni radiator hari ini. Inilah radiator saya beli. Harga dia pun boleh tahan juga ni. Mau 200 lebih lah, termasuk penghantaran 218. Jadi, coolant pun ada saya beli yang murah-murah saja ni. Saya beli di DIY saja coolant dia. Ini harga 9 ringgit lebih saja. Jadi, dua saya beli. Jadi, saya rasa itu sudah cukup untuk coolant radiator. Jadi, sekarang saya akan pasang. Tapi, sebelum tu, saya akan tunggu sampai sejuk dulu ni enjin kereta, baru saya buka ni radiator. Sekarang masih panas. Ini pun pandai lagi kurang. Sekarang ini saya akan bersihkan di dalam enjin ini, di dalam enjin sini. Saya kasih bersih dia punya kerak-kerak semua ni. Jadi, saya buka dulu ni. Kemudian saya buka termostat. Lepas tu saya pasang balik dan baru saya bersihkan gunakan air paip saja. Okey, inilah termostat kereta Atos. Jadi ini dia punya tutup, sudah buka. Inilah keadaan saya sudah buka tu termostat kereta. Inilah termostat kereta Atos. Jadi saya akan pasang balik penutup dia ni, yang ni. Kemudian saya akan bersihkan dengan menggunakan air paip kerajaan saja. Okey, kawan-kawan, sekarang saya sudah pasang balik ini tanpa termostat. Jadi macam ni lah keadaan dia. Saya tutup supaya tu air nanti tidak mengalir di bahagian enjin di sini. Start kereta. Saya start kereta dan kemudian saya masukkan air di sini. Nah, inilah yang keluar, air di sini. Kalau termostat tidak dibuka, tidak boleh, ya, kawan-kawan, tidak boleh macam ni. Sebab kena tunggu ni enjin sampai panas, baru air dia akan mengalir di sini. Sekarang dia sudah jernih, dia sudah jernih, bermakna dia punya, di dalam enjin ni dia sudah bersih. Segala kotoran di dalam enjin sudah dia bersihkan, sudah keluar. Kawan-kawan, cuaca pun macam tidak mengizinkan. Hujan sudah ni. Jadi, macam tidak siap saja ni hari ni. Ini saya sudah buka. Ini kawan-kawan, masih ada keluar di sini air dia. Memang tidak boleh kalau gam ini. Mesti gam yang tahan panas dan tebal, ini nipis. Ini adalah radiator yang baru. Jadi ini yang lama. Okey, kawan-kawan, keadaan dia macam ni ya. Jadi dia ada sedikit error lah ni, sedikit masalah dia. Yang jadi ini tidak ngam dia punya tempat skru dia ni tidak ngam. Ini semua okey. Ini okey. Ini pun okey. Jadi satu yang tidak ngam ni. Jadi terpaksa saya potong yang, oh, jap ya. Terpaksa saya kikir sampai di sini supaya skru dia boleh masuk. Yang original ni dia ada nipis. Ini ada nipis, yang original punya. Ini ada tebal, ada sedikit tebal. Kejap. Kawan-kawan, dia tebal. Dia ada tebal, yang ini nipis. Ini adalah nut dia, tetapi saya guna yang original. Saya ambil dari sini supaya dia lebih tahan. Ini kawan-kawan, saya sudah kikir ya. Jadi dia ngam untuk skru. Ini pun ngam. Ini okey. Ini pun okey. Ini skru dia ada panjang dan ada pendek. Yang pendek ini untuk di bawah, yang panjang untuk di atas. Kalau salah pasang, nanti terkena yang ni, nanti bocor pula kan. Jadi kena tengoklah betul-betul sebelum pasang. Ini yang pendek. Ini yang panjang. Mana tu kawan-kawan? Saya nampak lah. Ini yang panjang. Aman. Sudah siap saya pasang ni kipas dia. Saya akan letakkan silikon di bahagian sini saja, sekelilingnya. Tidak payah terlalu banyak, nipis saja. Bukan di sini ya, sebelah sini meletak. Sama juga yang ni, ini pun meletak silikon di sini. Okey, kawan-kawan, jadi saya sudah pasang. Jadi harap-harap dia tidak masalah lah ni. Ini yang radiator baru. Sekarang saya sudah selesai memasang radiator dan saya isi coolant. Jadi sekarang saya panaskan tu kereta. Jadi saya cek itu coolant sama ada dia sudah cukup ataupun tidak. Mau balik kalau dia kurang, sebab dalam enjin tu kena bersih betul tadi. Jadi, macam ni lah ni. Saya kasih start tu kereta, biar dia panas. Kemudian baru tambah coolant nanti. Saya sudah selesai. Jadi ini pun sudah saya tambah. Setakat ni tiada leaking sudah. Harap-harap dia okey sudah lah. Tiada masalah ni radiator ni kereta. Saya sudah ganti yang baru. Ya, bila sudah ganti yang baru. Jadi sampai di sini dulu. Bapak, kasi nampak saya. Nah, ini lah. Nampak, kasi nampak. Okey, sampai di sini dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Nanti saya update keadaan kereta ini dalam beberapa minggu penggunaan, sama ada dia ada leaking ataupun tidak. Okey, terima kasih kawan-kawan. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Semoga video ini bermanfaat. Okey, bye-bye. Bye-bye, bilang. Bye. Okay, bye-bye.